Ben, alora, già che sem dré a rivà chì, fó anca el mè videin. Sem chì a Genova, che l'è un famus paisin di pescadùr, lì che tiren sü i pescit. E beh, a la fin de la fera l'è gnanca inscì brüt, anca perché em trovà un quai lucal che l'à vurü fà vedè un pò i caset che se tröven chì, un quai pescadùr, per esempi chel chì. E ti, te gh'ét un quai cument? No, son tutto sûou, no stâ à inquaddrâ. Ah, chela chì l'è la natüra di genuves, che gh'han pagüra del video, perché chì la tecnologia l'è gnamò rivada. Alora, l'è un pò come i indios che veden la pistola e scapen via e te adoren 'me un diu. I genuves inn un pò istess. Però adess andem a la staziun perché l'è un pò tard. Scì, stæ attento. Ciao a tutti. Mette sotta, cian cianin. Ah, perché gh'han pagüra anca di vetür. No, no l'é che gh'emmo pagüra, che mette sotta. E chest chì l'è tüt per el mument. Ma mi gh'hoo i öcc indepertüt. Gh'hoo anca i uciai. E dunca, insoma, Genova l'è bela, l'è bona, però turnà a Milan l'è ancamò püssee bel. Ehi, ciao!